Ach tu kuyolb'al ixil tetz tenam Naab'a'. Conteo numérico ixil, variante Nebaj. Uma'l, uno. Ka'va'l, dos. Oxva'l, tres. Kajva'l, cuatro. O'va'l, cinco. Vaajil, seis. Vujva'l, siete. Vaaxil, ocho. B'eluval, nueve. Laval, 10. Junlaval, 11. Kab'laval, 12. Oxlaval, 13. Kaalaval, 14. O'laval, 15. Vaajlaval, 16. Vujlaval, 17. Vaaxalaval, 18. B'elelaval, 19. Vinqil, 20. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.